Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára saiyúm de fitibir basá basá dhoóñr dhoóñr doccúa faigor babote e bídiyo saiyúm de. Añára zodi bídiyo goré nothani céc foijjonto saái de óile añára zani faijjum de fitibir mazé hon faigor uzon hoddúr hoddúr asé, inor babote zani faijjum. Uggúa faigor uzon 156 kezi lóti asé, ettór faik asé. Endilla endilla dhoóñr dhoóñr doccúa faigor uzonoré añára e bídiyo mazé saiyúm de. Penguin faigor uzon hoddúr, ostrich faigor uzon hoddúr, emu faigor uzon hoddúr, endilla endilla doccúa faigor uzonoré saiyúm de añára. Cúru gorí tóile aññí loi tuñí loi miliyóre. Cúru goríbar agottún tuáñre ekká request gorá zadde, meérbani gorí e bídiyo goré cíyar goríyoré hár ek báindor hañsé saái fare fán foóñsai diba cíyar goríyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúru gorí tóile aññí loi tuñí loi miliyóre. Fitibir ek nombor dhoóñr faiggunor nam óilde komon ostrich. Komon ostrichor uzon óde 156 kezi lóti yó, ettór dhoóñr faik. Fitibir ek nombor dhoóñr faik óilde komon ostrich. Fitibir dui nombor dhoóñr faiggunor nam óilde somali ostrich. Somali ostrichor uzon óde 105 kezi lóti yó. Somali ostrich óilde fitibir dui nombor dhoóñr faik. Fitibir tin nombor dhoóñr faiggunor nam óilde soden kasuwari. Soden kasuwarir uzon óde 58 kezi lóti yó. Soden kasuwari óilde fitibir tin nombor dhoóñr faik. Fitibir sair nombor dhoóñr faiggunor nam óilde noten kasuwari. Noten kasuwarir uzon óde 58 kezi lóti yó. Noten kasuwari óilde fitibir sair nombor dhoóñr faik. Fitibir fañs nombor dhoóñr faiggunor nam óilde emu faik. Emu faiggunor uzon óde 55 kezi lóti yó. Emu faik óilde fitibir fañs nombor dhoóñr faik. Fitibir só nombor dhoóñr faiggunor nam óilde emperor penguin. Emperor penguinor uzon óde 46 kezi. Emperor penguin óilde fitibir só nombor dhoóñr faik. Fitibir cát nombor dhoóñr faiggunor nam óilde greater rhea. Greater rhear uzon óde 25 kezi. Greater rhea óilde fitibir cát nombor dhoóñr faik. Fitibir ancto nombor dhoóñr faiggunor nam óilde lesser rhea. Lesser rhear uzon óde 25 kezi. Lesser rhea óilde fitibir ancto nombor dhoóñr faik. Fitibir no nombor dhoóñr óilde mudson. Mudsonor uzon óde 22.5 kezi. Mudson óilde fitibir no nombor dhoóñr. Mudson óilde razaáñc. Fitibir 10 nombor dhoóñr faiggunor nam óilde dove kasuwari. Dove kasuwarir uzon óde 17 kezi 600 gram. Dove kasuwari óilde fitibir 10 nombor dhoóñr faik. Onoráttu zodi endilla bála bála bídiyo saito mone hoilé onorá añár Facebook page gán follow goitté no foóriba ar share goríyoré hár ek báindor hañsé foóñsai diba, hár ek báinde sai fare fán. Ar YouTube channel ot soódde óile YouTube channel gán ekká subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.